Ina Nokia, no ara sa'ae iröi ita khö ama Nokia, hadia lö tödö sa'ae möi nihalö? Ha? Hana ni'öfuli-fuli khögu, ina Mito. Tola ndra'o ndre na'i no irai möi nihalö. Na ya'ugö na'i lö irai möi nihalö. Lau ina Nokia, me no pernah ya'ugö möi nihalö, hadia wa usofu akhö, hadia wa guna möi nihalö? He ina Mito, oya manö gunania wöhö. Mo'iwa ba daroma li. Na ebua-bua nono matua, labe lafangowalu. Na ebua-bua nono alawe, labe nihalö. Salah satunya göi na no möi nihalö de göi ba so soge wondrara dödö. Hadia tenga ena'ö so nawöda na mogigi ita khöu, ina Nokia? Ya'ia wö sa niŵa'ömö ina Mito, la desa. Oi awö-awö nyamanö fefu hö. Awai wa mege wali törö tödögu, ataro nofo susugi ba dödögu, na itörö-törö tödögu si no numalö. Ba lau ina Nokia, tahua dödöm. Takila niŵa'ö halö wöda no tösöndra kefe dani ba ta'öli khöda nono macua. Lau ba ina Mito, fondro ba niŵa'ömö. Si mörö-mörö manö galaweha. He Karuti! Hana manö si mörö-mörö ndra'ugö? He Karuti! He Karuti, foso! Hana baritiana Sugido, hadia göda bökhömö? Hana si madöwö nema me khögu. Fawura höcugu yai. Tola wö na idrögö ndre Riti, ha si kalua höcu. Ba ya'odo ine ndre mege ba wangifi-ngifigu, ba si ya'ia ya'i khögu motobali ndro niha si kayo. Ba ine me no mosodo me no Sugido, ba si manö-manö ya'ia ndre ye, lö khöda-khöda. Mita ba wanema batua ma'ökhö. Hadia möi ndrögö, andrö wa ususugi ndrögö. Iya, iya, hösu ama. Hana olifudo. Manema kefe ita ma'ökhö. Ba sabata wae, base'odo da ulau mondri. Ba da ufake gi es kulin da muhara mana tau dani mane kepala desa si oföna tabagi gefere khö jamu muhua. Bi udri sa'e tala mofanö. Ae Ritie, ata'udo sa'e khö hona lö mondri. Loloanya dani na möi ita ba wangai batua ndre na lö mondri. Tenga kefe jalö tatema. Tapi lafofanö wita, lamane mi'agö bae rawae, hana abu buta no meni hami te. Tabu wi'i lö moloi wae mondri. Lau, na si manö, halö khöda karu, börö urongo-rongo ebua ma'ifu batua nibagi ma'ökhö. Keruti, da khö halö karu. Eh, ina Mito, lö möi ndrögö? He, jo möi ndrögö. So khöda batua ba desa khöda. Batua. Ya'ia batua wö. Ina Mito, hewisa mena na tödai da. Fanta ya ha. Kalau tak boleh, Riti sama Garuti. Tola na ira aga wuyu-wuyu aga bö. Ya'ita ndre mita, dai-dai mani bala berbacua da. Tabu. He Ruti, hana misa? Eh, no faigi wae. Bawa maigi guse andrö hulö ina Mito fama ina Noki. Kidania lö bal-balö ita. Ya iyo, no hulö-hulö khö ira se bawang ira batua. La fatu le. Wah, kiranya sedase lau fase ita. So akha wita falimo ira. Tamane lö jadi mane batua ma'ökhö. Ena dani bagia ra ma'ökhö. Ya iyo, wah. Eh, ina Mito. Masih dagang. Hana no? Hajo möi niduwa wa no angludu. Eh, manema batua bu ma'ökhö nogu. Kau khönia nia sacua andre ba larongo batua ba lafahulö wa ma'ifu na. Hesu ama, lö jadi manema batua ma'ökhö. Lö lewa göfasio bo solohe kefe, mutaha ba lawu. Hesu ama. Mo ma fangawuli sa'ae gefara börö lö baga cuaca, lö lewa yaŵa ba dalupan. Habis, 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 ina Mito, mangawuli manö ita. Na tenga buhara jaki buha. Ya, mita nogu. Ai, tetara ga sabata akhigu wa, ndre göi börö matörö Alfamidi, börö sogi jo masi-masi are kaca solowu. Ba lau nogu, na si manö ya madari-dari. Ba na oya khömi kaca sogowulo-wulo dani ba mibe'e öda ma'ifu. Börö wö tatö möi ina Mito ndre göi wö omasi-masi kaca sogowulo-wulo. Lawi ina Mito ndre da. Aki so amalu jadi möi irare ba. Dombua manema khöda dani sogi batua, sogi batuara. Khöda manu fefu ai. Hore, sogi da beli kaca jida. Iya, bisa. E Riti, ulo oya di awu api, baju aku guri awu re. Isu ama, ekali ale. Riti, Riti, foso. Aduh, roi jana tuari mukadis. Hore. Hehi, duna remege pagi rugi sore dahana no soso mie ba da'ö mi yang kagö föna kantor desa. Handa ni ba boli mi da'ö. Balu-balu yo bantuan raga re ba. Nemani stebo ke kantor desa re, lula waraman labagi gera re. Isu ama, lebu manema bato ma'ökhö da, hana mi gaga da, marasi mi su ama, e tila no manga-manga mi ma'ökhö da ani. E mi'ofanö wi mi'ofanö. Marasi ami ba da'ö. He Riti, sia-sia ita ma'ökhö da.